Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 15, 4 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan da·alo na·simangni formulako kal·na sika, kal·na gita man·agenmo. De, da·alni isapko nang·na skang mijalni result-ko bang·gijan pil·atna, mijalode first-o baita kal·ana. Mijalode first-o 63 kal·ane. 63 kal·a. Second-ode, second-ode baita kal·ana. Second-ode, second-ode 70 kal·amo. 70 kal·a. Da·ode na·simana anga mijalode direct number-o mijalo na·simana 63 on·a gnang ne. 63 on·a gnang. Ian na·simana mijalode 100% success ong·amo. Jemangan 63-ko ra·a uamangde man·engen. Anga pangnan na·simana direct number, hit number-oniko tariata. Basakobade na·simana success ong·gen, basakobade success ong·jo, basakobade ending house success ong·gen na·simana, basakobade ending house-oniko na·simana nangrime kal·genmo. Ian na·simana mijalode 100% success ong·a. De, gitalpa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. De, da·alnaba anga na·simana house-oni a·bachenge on·atgen, jemangan da angni formulako kal·na sika, kal·na gita man·genmo. Basaobade success ong·aigen, basaobade na·simana success ong·janaba gnang. Haida salsa success ong·ana salgipino na·simang bang·e hit ka·dateba ra·na nangja. Basaobade success ong·aigen, basaobade success ong·jomo. Jemangan na·simang kal·na sika, kal·e nina gita man·gen. Da·alni formulao anga na·simana mijalni first, second-ko isape ra·baramo. Isape man·aha, na·simang ra·na sikode, ra·e nina gita man·gen. Da·alni house de 2, 3. Ending de 5, 4. Da·ode, jemangan na·simang da·alni bako house ra·na sikode ra·e nibo. Angade 2 ming 3-ko man·amo. Angni formulani gita. Na·sima ra·na sikode house ra·nakode 2 ming 3-ko ra·bo. Ending de na·simana 5 ming 4-ko man·amo. Jemangan na·simang ending ra·na sika 5 ming 4-ko ra·na gita man·agen. De da·ode da·alni bako house ending-oniko tari kal·ode na·sima uniko 32, 32 23, 45 54, 35 53, 24 42, 25 52, 34 43. Iano na·simana mingchigni guti ong·kata, jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, na·simang tari kal·na gitaba man·agenmo. De, pangnan anga na·simana angni formulaoniko ra·benga, jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·agen. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·agenmo. Da·ode, jemangan na·simang angni formulako kal·na sika, kal·e nibo, da·o anga na·simana house ending-oniko tariede on·ataha, jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De, apsan daken anga pangna na·simana pial number-koba mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan pial number kal·na sika kal·bo. Jemangan pial number kal·na sikja na·simangni kusimo. De, da·ode pial number de anga na·simana da·alde mingbonga select ka·e ra·bara. 77, 77, 88, 88, 44, 00, 55. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, ianikode na·simangna angni formulani gita ia 88-ko on·atenga, ia 77-ko on·atenga ne. Jemangan pial number kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna angni formulani gita direct number-koba ra·bengamo, jemangan direct number-ko kal·na sikachim na·simang kal·na gita man·aigen. Da·alni direct number-ode mingsa house-niko anga select ka·e ra·ba. 4 house-niko na·simangna select ka·e ra·bamo, jemangan 4 house-niko kal·na sika na·simang anga select ka·e ra·benga. Jemangan kal·na sika kal·na gita man·genmo. Da·alni direct number-ode 48, 47, 40, 46, 41, iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, ianikode na·simana ia 48-ko on·atenga. Ia 46-ko on·atengamo, jemangan kal·na sikachim kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna bon·kami hit number-koba ra·benga, jemangan hit number-ko kal·na sika na·simang kal·na gita man·aigen. Da·alni hit number-ode mingsa house-niko anga na·simana select ka·e ra·bamo. Ian 5 house-niko, 51, 52, 57, 59, 58. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode ripengrang, ianikode angni formulani gita na·simana ia 57-ko on·atenga. Ia 52-ko on·atengamo, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De, da·alni isapde iarangan, jemangan isapko kal·na sikachim na·simang kal·na gita man·gen. Anga pangnan na·simana isapkoba on·atrongamo. Da·ode anga na·simana jumangchi nikako na·simana aganatnamo. Jumangchiara indake nika, jemangan na·simang kal·na sika kal·na gita man·aigen angni jumanganiko. Jumangchi mijatamo angni jumang nikabara indake nika. Da·ode ia na·tikara manggittamnamo, na·tikara manggittamna. Ia na·tik manggittamko me·chikma saksa rim·enga. Da·ode rim·oba manggittam man·aia, na·tikde bang·achimo manggittam man·aia. Da·ode ia jaksio biara rim·kopeming, jakpaoniko rim·kopeming manderangna ia na·tik manggittam dal·a dal·a ineming mesokengamo. Da·ode manderangara bikoara ia na·tik manggittamko on·ana, mesokana, na·tik manggittam mangmangko on·eminga, gaora daka ineming agantokengamo. Da·ode na·simang ra·nakode ikon pe·e ra·e nibomo. Na·tikde pangnan angni jumang nikarkit 2 re·rongane. Na·simang ra·nakode ra·e nibo. 2 house, 2 ending. Pangnan na·simang na·tikko pe·e ra·e nina sikode 2 3 re·aigen. Ian 2 3 re·aigenmo. Na·simang ra·nakode 25 52 dake ra·bo. Aro 26 62 dake ra·na gita man·aigen. Pangnan na·tikko jumang nikode indake re·ronga. Jemangan na·simang jumangko pe·e ra·e nina sikode, anga na·simana jumangko aganatamo, jemangan jumangko ra·na sika ra·e nina gita man·gen. Ia na·tikde jakpao mesokanigimin ia jakpani bakode jaksiara ge·bonga donga. Jaksi ge·bonga donggipao na·tik manggittam donganigimin beta 53 35 ong·naba dongane. 53 35 ong·naba donga. Ian dakeba na·sima ra·e nina gita man·gen. Angni changani gita anga na·simangna pe·e on·atenga, jemangan na·simang jumangko ra·na sikachim ra·na gita man·aigenmo. De, anga na·simangna isapkode namen on·ata, mijalode isapko on·ao na·simangna 63-de namen 100% success ong·a, direct number-o anga na·simangna mijalode on·amo. De, jemangan ra·na sika ra·e nina gita man·gen, basaobade ending-ba success ong·gen, basaobade na·simangna number-ba success ong·gen. Jemangan na·simang angni isapko aro jumangko ra·na sika ra·ebojok. De, da·alni video-de iarangsan, nisuba sakantikon mitela.